السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. مرحبا دیرلی آلتینجی صینیف اؤیرنجی‌لری، کانالیمیزا خوش گلدینیز. بوگونکو درسیمیز فیدانلا اوره‌مه. بیز کئچن درسلرده بیتکی‌لرده چوغالمانین یوللارینی آلدیق. ایکی چوغالما وار ایدی. بیریسی یاپای چوغالما ایدی، دیگری دوغال چوغالما ایدی. دوغال چوغالمانی آچیقلادیق. او دا نه ایدی؟ توخوملا چوغالما ایدی. دیگری ده وئجئتاتیو اوره‌مه ایدی. اوندان سونرا یاپای چوغالمانی اله آلدیق. یاپای چوغالمانین دا اوچ تورو وار ایدی. بیرینجی تورو آشی ایله اوره‌مه، اوندان سونرا قلم ایله اوره‌مه. اونلاری دا آلدیق. اوچونجو تورونو بوگون اله آلاریق. او دا اوچونجو تورو فیدان ایله اوره‌مه‌دیر. بوگونکو درسیمیز فیدان ایله اوره‌مه. بیرینجی صفحه 40دا، بو درسین سونوندا فیدان یولو ایله اوره‌مه‌نین بیتکی‌لرده سونی یوللا چوغالما یؤنتمینی اولدوغونو بلیرتیرم. فیدانین آغاجدا یئشرن بیر یان دال اولدوغونو اؤیره‌نیرم. فیدان یولو ایله اوره‌ین بیتکی‌لری تانیریم. کئچک دیگر صفحه‌میزه. دیرکت قونوموزا کئچسک داها ایی اولار بیزیم اوچون. صفحه 42ده آنا فیکریمیز وار. بونو اوخویاق. آنا فیکیر: فیدانلارین کوللانیمی بیتکی‌لرین یاپای چوغالما یوللاریندان بیریسیدیر. خورما و موز آغاجلاری فیدانلا چوغالا بیلن آغاجلاردیر. بورادا کلمه دارجاغیمیز وار. بونلاری دفتره یازین. بونلار دفترده بولونسون. کلمه دارجاقلاریمیز نه‌لردیر؟ فیدان، چیپلاق کؤکلو فیدان، گئرچک گؤوده، بیر ده یالانجی گؤوده. کئچک ایندی قونوموزا. قونوموز بورادا، من بیر آز بورا بئله باخساز، بیر آز آنلاشیلماغی زور اولدوغو اوچون بونو من سیزین اوچون گؤزل مالزمه‌ده یاپدیم. مالزمه‌ده یاپدیم. بورادا بونلاری تک-تک اله آلاریق. تانیمدیر، سورودور، ندندیر، سایینیزدیر. بونلاری تک-تک اله آلاریق. کیتابداکی‌نین اؤزتینی بورادا یاپمیشام سیز اوچون. فیدانین تانیمی وار. فیدانین تانیمی اؤنملیدیر. گله بیلیر سیز اوچون شئیده، سیناولاردا. بونو ازبرله‌یین. فیدانین تانیمی نه دئییر بیزه؟ دئییر: آنا گؤوده‌نین تابانی‌نین یان طرفینده اوره‌ین آنا بیتکی‌نین گئنل اؤزللیکلرینی داشییان بیر یان دالدیر. من بونو سیزین اوچون رسم دئیه آچیقلاسام داها قولای اولور. بورادا، مثلا، بیر خورما آغاجی چیزیم سیز اوچون. بو خورما آغاجیدیر. تامام؟ بو بیر بؤیوک خورما آغاجیدیر. یانیندا کوچوک بیر خورما آغاجی وار. بو کوچوک خورما آغاجی‌یا نه دئیه‌ریک؟ فیدان دئیه‌ریک. بونون آدی نه‌دیر؟ فیدان. بو کوچوکون آدی فیداندیر. بو فیدانین تانیمینی بیز اله آلیریق. او دا نه‌دیر؟ تانیمی نه دئییر بیزه؟ دئییر: آنا گؤوده‌نین تابانی‌نین یان طرفینده. باخین، بو آنا گؤوده‌دیر. بؤیوک خورما آغاجی آنا گؤوده‌دیر. دئییر: آنا گؤوده‌نین تابانی‌نین، یعنی توپراغی‌نین، تابانی‌نین یان طرفینده، یان طرفینده اوره‌ین بیتکی‌نین گئنل اؤزللیکلرینی داشییان بیر یان دالدیر. یعنی، بونون یان آشاغیسیندا اوره‌ین باشقا بیر بیتکی‌دیر. بونون آدی فیداندیر. نه‌دیر؟ آنا بیتکی‌نین گئنل اؤزللیکلرینی داشیر. یعنی، مثلا، ایندی بو خورما آغاجیدیر. اولار یان آشاغیسیندا آلما آغاجی چیخسین؟ یوخ، اولماز. مادام اؤزو خورمادیر، بیزه ده نه وئرر؟ عیناً خورما آغاجی وئرر. و نه دئییر، یعنی، بو نه آنلادیر بیزه؟ گئنل اؤزللیکلرینی داشیر. خورما ایسه خورما اولور، مثلا، آلما ایسه آلما اولور. بو شکیلده. ایندی بونون تانیمی چوخ بسیط، قولایدیر. فیدانین تانیمی نه‌دیر؟ دئیه‌سیز، آنا گؤوده‌نین تابانی‌نین یان طرفینده اوره‌ین آنا بیتکی‌نین گئنل اؤزللیکلرینی داشییان بیر دالدیر. بورادا بیزیم بیر نوتوموز وار. نوتوموز نه دئییر بیزه؟ دئییر: دیشی آغاجلاردان دیشی فیدانلار، ارکک آغاجلاردان ارکک فیدانلار میدانا گلیر. مثلا، بونو ایندی بیر ده تکراردان چیزیم سیز اوچون. مثلا، بورادا بیزیم بیر خورما آغاجیمیز وار. بو نه‌دیر؟ بو خورما آغاجیمیزین تورو نه‌دیر؟ دیشیدیر. یان آشاغیسیندا چیخان فیدان نه اولور؟ عیناً دیشی اولور. ایدی. دیگر رسمی چیزه‌غین. مثلا، بیزیم بورادا نه‌ییمیز وار؟ آنا بیتکیمیز نه‌دیر؟ ائرککدیر. یاناشاسیندا اوره‌ین فیدان نه اولور؟ عیناً ائرکک اولور. مثلا، بورادا سیزین اوچون سورو گله بیلر. دوغرو یانلیش دئیه گله بیلر. دئیر سیزه، دیشی آغاجلاردان ائرکک فیدانلار میدانا گلر. او زامان نه دئیرسینیز؟ دئیرسینیز، بو یانلیشدیر. نیشین؟ چونکی دیشی آغاجلاردان دیشی فیدانلار میدانا گلر، ائرکک آغاجلاردان ائرکک فیدانلار میدانا گلر. تامام، دیرلی اؤیرنجیلر؟ انشاءالله بورایا قدر هر شئی تامامدیر. خورما آغاجینین فیدان تورلری نه‌لردیر؟ خورما آغاجینین ایکی تورو وار. خورما آغاجینین ایکی تورو وار. بیرینجی تورو نه دئییر بیزه؟ دئییر، گنج آغاجینین تابانیندا چیخار. ایکینجی تور، خورما آغاجینین یوکسک داللاریندا گلیشیر. بونا دا چیپلاق کؤکلو فیدان دئنیر. بونو عیناً یئنه رسم ائده‌غین. بیرینجی تورو چیزه‌غین. بو بیرینجی توردور. بو خورما آغاجیمیزدیر. یاناشاسیندا فیدان وار. گنج آغاجین، عفو ائدرسینیز، هه، گنج آغاجینین تابانیندا چیخار. گنج آغاجینین هاراسیندا چیخار؟ تابانیندا چیخار. بو بیرینجی توردور. گنج آغاجین تابانیندا چیخار. ایکینجی تور، خورما آغاجینی چیزه‌غین عیناً. هاردا چیخار ایکینجی تورو؟ خورما آغاجینین یوکسک داللاریندا. خورما آغاجینین یوکسک داللاریندا. یوکسک داللاریندا گلیشیر. بونا دا چیپلاق کؤکلو فیدان دئنیر. خورما آغاجی اکید گؤروبسوز، یا دا هاپوز گؤروبسوز، یوخدور بیر دنه گؤرمه‌سین. خورما آغاجینا باخدیغینیز زامان بئله گؤوده‌سینده بئله-بئله شئیلر وار. تیکن تکی بئله اوزون شئیلر وار. بو نه‌دیر؟ بو ایکینجی تورودور. بو کره بیز بونا نه دئیه‌ریک؟ چیپلاق کؤکلو فیدان دئیه‌ریک بو ایکینجی تورونه. هاردا بو گلیشر؟ خورما آغاجینین یوکسک داللاریندا. خورما آغاجینین هاراسیندا گلیشر؟ یوکسک داللاریندا. بو دا ایکینجی توردور. ائوت، دیرلی اؤیرنجیلر، انشاءالله رسمدن بونلار سیزین اوچون داها واضح اولدو، آنلاشیلیر اولدو. بورادا گلک، بیزیم بیر سوروموز وار. سوروموز نه‌دیر بیزه؟ دئییر، خورما آغاجینین تابانیندان و توپراغا باغلی اولاراق گلیشن فیدان چیپلاق کؤکلو فیدانلارا گؤره تاریما داها الوئریشلیدیر. ندن؟ عیناً یئنه چیزه‌غین، رسم ائده‌غین. ایندی بورادا رسمده ایکی تورو بیر یئرده ائده‌جه‌یم سیزین اوچون. بو دا کوچوک خورما آغاجیدیر، فیداندیر. سوروموز بیزه نه دئییر بورادا؟ دئییر، خورما آغاجینین تابانیندا، یعنی بونو قصد ائدیر. خورما آغاجینین تابانیندا و توپراغا باغلی. بو نه‌دیر؟ بو توپراغا باغلیدیر. چونکی بونون کؤکو وار، توپراغا باغلیدیر. بس او توپراغا باغلی دئییل کی، شئیین، خورما آغاجینین گؤوده‌سینده‌دیر. توپراغا باغلی اولاراق گلیشن فیدان چیپلاق کؤکلو فیدانلارا گؤره تاریما داها الوئریشلیدیر. بونون اکمه‌یی بوندان داها اییدیر. چیپلاق کؤکلو فیداندان داها اییدیر. نیشین؟ بو سورو بونو آنلادیر بیزه. نیشین؟ گلک باخاق، جاوابیمیز نه‌دیر؟ دئییر، چونکی بو تور فیدانلارین هیزلی گلیشمه‌لرینی ساغلایان بیر کؤکو واردیر. نیشین؟ جاوابی نه‌دیر؟ چونکی بو تور فیدانلارین گلیشمه‌لرینه یاردیم ائدن بیر نه‌یی وار؟ کؤکو واردیر. آمما بو یوخاریدا، آنا بیتکی‌نین گؤوده‌سینده اولانلارین تورونون کؤکو یوخدور. و اونون اوچون بیرینجی تور تاریما داها الوئریشلیدیر. گلک دیگر سوروموزا کئچک. دیگر سوروموز نه‌دیر بیزه؟ دئییر، هاوالی فیدانی یئتیشدیریله‌جه‌یی اوچون ایزله‌نه‌جک ایشلمی سایینیز. هاوالی فیدان دئدیگیمیز، هاوالی فیدان دئدیگیمیز، خورما آغاجینین گؤوده‌سینده اولان تورو قصد ائدیر. بونلاری قصد ائدیر. بونو قصد ائدیر بیزه. دئییر، بونون یئتیشدیرمه‌یی اوچون ایشلر نه‌لردیر؟ گلیر، نه ائده‌غین، حتی بو یئتیشسین. ایندی بیز بیرینجی تورو دئدیک، هانی سوروموز وار ایدی. یاناشاسیندا اوره‌ین بیتکی‌نین کؤکو وار. بیز نه ائدریک بونون اکمه‌یی اوچون؟ قاخاریق بئله کامل تورپاقدان کؤکو ایله چیخارداریق اؤزونو، آییریریق اؤزونو، گئدریک باشقا بیر یئرده اکریک، بیزه بیر آیری خورما آغاجی وئرر. اونون کؤکو وار ایدی. بونون کؤکو یوخدور، بونو من نئجه اکرم؟ هه، بئله کسرم، اؤزونو گتیرم، تورپاغا قویارام، اکرم؟ یوخ، بئله اولماز. گلک باخاق بونون شئیلری نه‌دیر، ایشلملری نه‌دیر؟ بیرینجی نقطه نه دئییر بیزه؟ دئییر، چیپلاق کؤکلو فیدان گلیشیرسه، فیدانین آلتینا دالین تمامیله قاپسایان بیر صاندیق، تاختا و یا بیر کسه یئرلشدیریلیر. بونون اوچون نه ائدریک؟ آلتیندان، بئله بورادان کامل، بورا قدر. نه قویاریق بورا؟ بیر صاندیق تاختا و یا بیر کسه یئرلشدیریریک. کامل باغلاریق اؤزونه. بو بیرینجی خطوه‌میز. ایکینجی خطوه‌میز، ایچی توپراق و گوبره ایله دولدورولور. بو تاختانی، یعنی کسه‌نی قویدوقدان سونرا قاخاریق نه ائدریک؟ ایچینی توپراق، یوخسا دا گوبره ایله دولدوروروق. توپراق و یا گوبره ایله دولدوروروق ایچینی. اوچونجو خطوه‌میز نه‌دیر؟ 6 آیدان آز اولماماق قایدی ایله فیدانین، بکلریک 6 آی، فیدانین تابانیندا کؤکلر گؤرولنه قدر بسلنیر و بو نقطه‌ده فیدان آنا هورما آغاجیندان آییریب دیکیمه آیریلیر. بیز بو کسه‌نی قویدوق. ایندی هانی بیر کسه وار، رسم ائتدیم سیز اوچون. بیر تاختا و یا کسه‌نی قویدوق. اوندان سونرا گتیریریک ایچینه گوبره و یا توپراق ایله دولدوروروق. اوندان سونرا نه ائدریک؟ 6 آی بکلریک. 6 آی بکلریک. بیز بونا 6 آی سو وئریریک، بونو بسلریک. 6 آی بکله‌دیکدن سونرا باخاریق، کؤک چیخدی. کؤک چیخدیقدان سونرا قاخاریق، کسریک، آییریریق اؤزونو، گئدریک باشقا بیر یئرده اکریک، بیزه باشقا بیر خورما آغاجی وئرر. تامام، دیرلی اؤیرنجیلر، ان‌شاءالله بورایا قدر هر شئی تامامدیر. آنلادینیز بونجانی؟ کئچک کیتابا. کیتابدا باخین، بو پاراگرافی کامل گؤرورسونوز. نئچه پاراگرافدیر؟ بیر، ایکی، اوچ. بو اوچ پاراگرافین کامل اختصارینی، اؤزتینی گؤزل سیز اوچون یاپدیم ملزمه‌ده. بورادا کیتابدا هر بئله سورو ایشاراتی گؤردویونوز زامان، یعنی آشاغیسیندا بیر سورو گؤردویونوز زامان، بو چوخ اؤنملیدیر. بو سیز اوچون شئیلرده، سیناولاردا گله بیلر. بوراداکی سوروموز بیزه نه دئییر؟ دئییر، هورما آغاجینین فیدان تورلری نه‌لردیر؟ ایکی توروموز وار ایدی. دئدیک اؤزونه، هانی بیریسی آنا گؤوده‌نین یان طرفینده اولار، دیگری ده، بیریسی آنا بیتکی‌نین یان طرفینده اولار، دیگری ده آنا گؤوده‌نین داللاریندا چیخار، یوکسک داللاریندا چیخار، توپراقلا تماسی اولمایاندی، اونا دا نه دئیه‌ریک؟ چیپلاق کؤکلو فیدان دئیه‌ریک اؤزونه. گله‌ییم بو صفحه‌ده. باخین، دیرلی اؤیرنجیلر، بورادا رسمده واریمیزدیر. بو چیپلاق کؤکلو فیدانی بیر کیسه‌یه باغلاییبلار، کامل. اوندان سونرا گوبره وئریرلر اؤزونه، توپراق وئریرلر اؤزونه. اوندان سونرا سو وئریرلر اؤزونه. 6 آی بکلرلر. 6 آی بکله‌دیکدن سونرا قاخارلار بونو آییرارلار، باشقا بیر یئرده اکرلر. بورادا صفحه 42ده «Düşünüyorum ve cevaplıyorum» وار. بونلارین سورولاری ایله جاوابلارینی ملزمه‌ده یازدیم سیز اوچون. دیرکت کئچک ملزمه‌یه. «Düşünüyorum ve cevaplıyorum». صفحه 42. قارشیلاشدیرما. سوروموز نه دئییر بیزه؟ دئییر، فیدان یولو ایله چوخالما یؤنتمینده توپراغا یاخین فیدان ایله اوزاق فیدان آراسینداکی فرق نه‌دیر؟ هانی، ایندی بیر آز اول رسم ائتدیم سیز اوچون. بیریسی آنا بیتکی‌نین یانیندادیر، بیریسی ده آنا بیتکی‌نین گؤوده‌سینده‌دیر. دئییر، توپراغا یاخین اولانلا توپراقدان اوزاق اولانین آراسینداکی فرق نه‌دیر؟ گلک باخاق، جاوابیمیز نه‌دیر بیزه؟ جاواب: بیرینجی، توپراغا یاخین اولدوغوندا فیدان آلینیر و دوغرودان توپراغا اکیلیر و 6 آیدان آز اولماماق اوزره سو ایله سولانیلیر. بیرینجیسی، دئییر، توپراغا یاخین اولدوغوندا قاخاریق، نئده‌ریک؟ دیرکت توپراقدان آلاریق اؤزون، گئده‌ریک باشقا بیر یئرده اکریک اؤزون. اوندان سونرا 6 آی بکله‌ریک، سو وئریریک اؤزونه. نیچین دیرکت آلاریق اؤزون بو توپراقدان آیری توپراغا اکریک؟ چونکی کؤکو وار. ایکینجی تور، توپراقدان اوزاق اولدوغوندا، توپراقدان اوزاق اولدوغوندا، هانی چیپلاق کؤکلو فیدانی قاست ائدیر. توپراقدان اوزاق اولدوغوندا بیر صاندیق تاختا و بیر کسه یئرلشدیریلیر. ایچی توپراق و گوبره ایله دولدورولور و 6 آیدان آز اولماماق اوزره سو ایله سولانیلیر. هانی ایندی بیر کز اول سیز اوچون رسم ائتدیم. دیگر رسمده ده سیزه گؤستردیم. چیپلاق کؤکلو فیدانی نئده‌ریک؟ بیر کسه و یا بیر شئی، صاندیق تاختایا چئویریریک اؤزونو کامل، اوندان سونرا ایچینی توپراق و یا گوبره ایله دولدوروروق، سونرا 6 آی بکلریک، حتی کؤک وئرسین. کؤک وئردیکدن سونرا قاخاریق، آییریق اؤزونو، باشقا بیر یئرده اکریک. الشدیریلر دوشونجه. خورما آغاجی ندن دونیانین هر یئرینده یاییلمیشدیر؟ چوخ بیر یئرده، یعنی دونیانین هر یئرینده گؤروروک خورما آغاجی وار. نیشین، بونون سببی نه‌دیر؟ جواب: چونکی یوکسک سیجاقلیق و نم کیمی اؤزل بیر اورتاما احتیاج دویار. چونکی سیجاقلیغا، بیر ده نملی اورتاما احتیاج دویدوغو اوچون و دونیانین هر یئرینده بولونور. صفحه 42نی بیتیردیک، کئچک صفحه 43ه. صفحه 43ده باخاق نه‌ییمیز وار؟ فیدان یولو ایله اوریه‌ن دیگر بیتکیلر نه‌لردیر؟ بس خورما آغاجی فیدان یولو ایله اوره‌مز، آیری بیتکیلریمیز ده وار. اونلار نه‌دیر؟ بیرینجیسی سایکس بیتکیسی، او دا نه‌دیر؟ سوس خورما آغاجی، عیناً خورما آغاجینا بنزر. آمما، یعنی، بیزه خورما وئرمز. تام خورما آغاجی دئییل، بس خورما آغاجینا بنزر. اونا بیز نه دئیه‌ریک؟ آدی نه‌دیر اونون؟ سایکس بیتکیسی. باخین، بورادا رسیمده ده وار. بو بیتکیدیر. بئله بیر آز دا کوچوک اولور، چوخ بویا دا وئرمز. همینجه بویوندا قالیر. چوخ ائولرده گؤرسز، حدیقه‌لرده اکیلیب، یعنی شئیلره گئدنده، مشتللره گئتدیگینیز زامان، گزمه‌یه گئتدیگینیز زامان باخارسینیز، بو بیتکینی چوخ بیر یئرده گؤررسینیز. و بو بیتکی سوس خورما آغاجیدیر. آدی نه‌دیر؟ دیگر آدی سایکس بیتکیسی. بو عیناً فیدان یولو ایله اورر. گلک بونون اؤزل، باخاق، تانیمی وار، سوروسو وار، نه‌یی وار؟ بونو تک-تک اله آلاق. بیرینجی تانیمینی اله آلاق، سایکس بیتکیسینین تانیمی. سوس خورما آغاجی بیتکیسی سایکس بیتکیسی اولاراق آدلاندیریلیر. سوس بیتکیلرین ان دیرلیسی و ان اوزون عؤمورلودور. یاکلاشیق 50 سنه‌یه قدر اوزایا بیلیر. سوس بیتکیلرین ان دیرلیسیدیر. بیر ده عؤمرو اوزوندور، 50 سنه‌یه قدر یاشایا بیلیر. بو سایکس بیتکیسینین تانیمیدیر. کئچک، بورادا سوروموز وار. سوروموز نه‌دیر بیزه؟ دئییر، سایکس بیتکیسینین دیش گؤرونوشو ناسیلدیر؟ اوچ نقطه‌دیر سایکس بیتکیسینین دیش گؤرونوشو. بیرینجی، دیش گؤرونوشو خورما آغاجینا بنزر. هانی، ایندی دئدیک، اؤزو خورما آغاجیدیر، آمما بیز سایکس بیتکیسی دئییریک اؤزونه. تام بیزه ده خورما وئرمز، بس بنزیر اؤزونه. دیش گؤرونوشو نه‌یه بنزیر؟ خورما آغاجینا بنزیر. گؤوده‌سی سیلیندر شکلینده‌دیر. اوچونجو، یاپراقلاری یوموشاق دوکونوشلودور. اوچلارا دوغرو سیوریلیب دیکنلشیر. بو دیش گؤرونوشودور. بورادا بیر آیری سوروموز وار. سایکس بیتکیسی هانگی اورتامدا یئتیشیر؟ جواب: نملی و اورتا درجه‌ده‌کی سیجاق هاوالاردا یئتیشیر. سایکس بیتکیسینی آچیقلادیقدان سونرا گلک، بورادا موز آغاجیمیز وار. موز آغاجیمیز دا عیناً فیدان یولو ایله چوخالیر. گلک ایندی موز آغاجینین عیناً تانیمی باخاق، وار، ندنی وار، سایینیزی وار، اؤزللیگی وار، باخاق نه‌یی وار؟ بونلاری تک-تک اله آلاق. موز آغاجینین تانیمینی اله آلاق. نه‌دیر بیزه؟ اوتسو بیر بیتکیدیر، اوزون عؤمورلودور و فیدان یولو ایله چوخالیر. موز آغاجینین گؤوده‌سی توپراق آلتیندادیر و گئرچک گؤوده اولاراق آدلاندیریلیر. توپراق آلتیندا اولانا نه دئیه‌ریک؟ گئرچک گؤوده. توپراق اوزرینده‌کی گؤوده‌سی ایسه یالانجی گؤوده‌دیر. بورادا بیر نوتوموز وار. من بونو قیرمیزی ایله یازدیم سیز اوچون، حتی دقت ائده‌سینیز اؤزونه. قوملو توپراق موز آغاجینین تاریمینا الوئریشلیدیر. مثلا، بورادا سیز اوچون بیر سورو گله بیلر. سوروموز نه‌دیر؟ موز آغاجی هانگی اورتامدا یاشایا بیلر؟ یعنی ده هانگی اورتامدا یئتیشه بیلر؟ ناسیل بیر توپراقدا یئتیشه بیلر؟ تورلو سورولار چیخا بیلر. سیز بورادا نه دئیه‌سینیز؟ جواب: قوملو توپراق دئیه‌سینیز. یا دا بوشلوق گله بیلر، دوغرو، یانلیش گله بیلر. آمما سیز اؤنلمینیزی آلماق اوچون بونو کامل ازبرله‌سینیز، بو نوتو. او بیر نوتوموزا کئچک. او دا نه‌دیر نوتوموز؟ توپراغین حاضیرلانماسی قاپسامیندا اورگانیک گوبره وئریلیر. سونرا توپراق سوروله‌رک وئریملی حاله گتیریلیر. 70 ایله 100 سانتیم آرالیق چیزگیلر اولوشتورولور. فیدانلار بو چیزگیلره دیکیلیر و بول مقداردا سولانیلیر. بو رقم چوخ اؤنملیدیر. سیز اوچون دوغرو، یانلیش، سئچنک، بوشلوقدا گله بیلیر. موز آغاجی نانجا گرک مسافه اولسون آرالاریندا، 75 ایله 100 سانتیم آرالیق چیزگیلر گرک اولسون آرالاریندا اولوشتورولور. فیدانلار دا، موز آغاجینین فیدانلاری بو چیزگیلره، شئی، دیکیلیر. صایفا 43-و بیتیردیک. کئچک صایفا 44-ه. باخین، بورادا رسمده موز آغاجینی بیزه آنلادیر. باخین، آرالارینداکی چیزگیلر 75 ایله 100 سانتیم آراسیدیر. آرالاریندا بونجا مسافه قویدوقدان سونرا موز آغاجینین فیدانلارینی اکیبلر، اکدیکدن سونرا بؤیوک اولوبدور. بورادا اؤنملی اوچ نقطه‌میز وار. عفو ائدرسینیز، دؤرد نقطه. بو دؤرد نقطه چوخ اؤنملیدیر. بونون سوروسو، او دؤرد نقطه‌نین سوروسو بودور. سئچیلن فیدانلارین هانگی کوشوللارا صاحیب اولماسی گره‌کیر؟ جاواب، من بورادا ذاتاً جاوابینی یازمیشام، آمما کئچک کیتابدان اوخویوم سیز اوچون، حتی داها ایی آنلایاسینیز. بیرینجی، فیدانین یاشی 6 آیدان بؤیوک اولمامالیدیر. ایکینجی، فیدانین تابان چاپی یاکلاشیق 20 ایله، عفو ائدرسینیز، 10 ایله 20 سانتیم اولمالیدیر. اوچونجو، کونیک شکلی و گؤوده‌سی نسبتاً بؤیوک اولمالیدیر. دؤردونجو، هاستالیق ایچرمه‌ین، ساغلیقلی بیر فیدان اولمالیدیر. بو دؤرد نقطه‌نی ازبرله‌یه‌سینیز، بو اؤنملیدیر. بورادا کونیک دئدیگیمیز، عربجه بونا شکل مخروطی دئیرلر. بورادا اوندان سونرا گلک نه‌ییمیز وار؟ دوشونورم و جاوابلاییرام. بونون سورولاری ایله جاوابلارینی ملزمه‌ده یازمیشام. دیرکت کئچک ملزمه‌یه. دوشونورم و جاوابلاییرام. صایفا 44. قارشیلاشدیرما. موز بیتکیسینده گرچک گؤوده ایله یالانجی گؤوده آراسینداکی فرق نه‌دیر؟ جاواب، گرچک گؤوده توپراق آلتیندادیر، یالانجی گؤوده توپراق اوزرینده‌دیر. بونا چوخ دقت ائله‌یین. گرچک گؤوده توپراق آلتیندادیر، یالانجی گؤوده توپراق اوستونده‌دیر. بونلار دوغرو یانلیشدان بوشلوق دئیه گله بیلر. الشدیریلر دوشونجه. موز فیدانی سئچیمینده ندن یاشی 6 آیدان بؤیوک اولمایان فیدانلار ترجیح ائدیلیر؟ جاواب، چونکی سئچیلن فیدانین اؤنملی کوشوللارینداندیر. هانی بیز بورادا کوشوللاریندا دئدیک، گرک 6 آیدان آز اولماسین. درس تکراریمیز وار. کئچک بورادان درس تکرارینا دیرکت. ملزمه‌ده کئچک. درس تکراری کیتابدا صایفا 45دیر. بیرینجی آنا فیکریمیز وار. بیرینجی، فیدان نه دئمکدیر؟ فیدانین تانیمینی کامل یازارسینیز بورادا. آنا گؤوده‌نین تابانینین یان طرفینده اوره‌ین، آنا بیتکی‌نین گئنل اؤزللیکلرینی داشییان بیر یان دالدیر. دیشی آغاجلاردان دیشی فیدانلار، ارکک آغاجلاردان دا ارکک فیدانلار میدانا گلیر. کی، بیر آز اول بونو سیز اوچون شرح ائتدیم رسمله برابر. بیلگی دارجاغی. ایکینجی، خورما آغاجی دالیندان گلیشن فیدانا نه آدی وئریلیر؟ هانی دئدیک، خورما آغاجینین گؤوده‌سیندن. بو اونو قصد ائدیر. نه‌دیر؟ دالیندان گلیشن فیدانا نه آد وئریلیر؟ چیپلاق کؤکلو فیدان. اوچونجو، موز بیتکی‌سی‌نین توپراق اوستونده‌کی گؤوده‌سینه نه آد وئریلیر؟ جاواب، یالانجی گؤوده. ایندی بیر آز اول دئدیم سیزه، اؤنملیدیر، دقت ائله‌یین اؤزونه. اوخوما بئجریسی واریمیزدیر. دؤردونجو، باخین، بورادا کیتابدا اوخوما بئجریسی بو شکیلده‌دیر. فرقلیلیق، بنزرلیلیک، فرقلیلیق یازیبدیر. من بونو سیز اوچون ملزمه‌ده بو شکیلده یازدیم، حتی چاشیرتمایاسینیز دئیه. اوخویاق سوروموزو، باخاق سوروموز نه‌دیر؟ دؤردونجو، قارشیلاشدیرییورام. فیدانلاری کوللاناراق موز آغاجی بیتکی‌سی‌نین اورتیمله یؤنتمی ایله خورما آغاجی‌نین بیتکی‌سی‌نین اورتیمله یؤنتمی آراسینداکی فرق نه‌دیر؟ گلک باخاق، آرالارینداکی فرقدن بنزرلیلیک نه‌دیر؟ خورما آغاجی گرچک گؤوده‌دیر. موز بیتکی‌سی یالانجی گؤوده‌دیر. بو ایکی‌سی‌نین بنزرلیگی نه‌دیر؟ فیدان ایله چوخالیر. بو گرچکدیر، بو یالانجیدیر، آمما ایکی‌سی ده فیدانلا چوخالیر. تمل کاوراملار، اویغون جاوابی سئچییورام. بئشینجی، دیشی آغاجدان آلینان فیداندان نه جنس آغاج میدانا گلیر؟ هانی من بیر آز اول شرح ائتدیم، سیز اوچون دئدیم. اگر آغاجیمیز دیشی ایسه، بیزه نه وئرر؟ دیشی وئرر. ارکک ایسه، بیزه نه وئرر؟ ارکک وئرر. ایندی بورادا بیزه نه دئییر؟ دئییر، دیشی آغاجدیر. او زامان جاوابیمیزین هانگیسینی سئچریک؟ آ، ارکک، ب، دیشی، ج، بیلینمه‌ین. جاوابیمیز اولار ب، دیشی. آلتینجی، موز آغاجی دیکیمینده ایکی چیزگی آراسیندا کاچ سانتیم مسافه بوراخیلیر؟ آ، 85 ایله 20 سانتیم، ب، 65 ایله 90 سانتیم، ج، 75 ایله 100 سانتیم، د، 70 ایله 90 سانتیم. بیر کز اول گؤستردیم سیزه، هانی رسمی ده وار ایدی. دئدیک، گرک اونجا اولسون آراسینداکی فرق، 75 ایله 100 سانتیم. الشدیریلر دوشونجه. خورما آغاجی اورتیمینده ندن توخوم کوللانیمی یئرینه فیدان کوللانیمی ترجیح ائدیلیر؟ جاواب: چونکی توخوملارلا چوخالتماق اونلاری چئلیکلرله چوخالتماق قدر باشاریلی دئییلدیر. ائوت، دیرلی اؤیرنجیلر، کئچک کیتابا. کیتابدا کامل نانجا سوروموز وار ایدی. درس تکراریندا هپسینی چؤزدوک. اوندان سونرا بیزیم بورادا نه‌ییمیز وار؟ بؤلوم تکراری واریمیزدیر. بؤلوم تکرارینی دا عیناً ملزمه‌ده اؤزت بیر شکیلده یاپمیشام سیز اوچون. دیرکت کئچه‌رم ملزمه‌یه. بؤلوم تکراریمیز کیتابدا صایفا 48ده‌دیر. بورادا کلمه دارجاغیمیز وار. آشاغیداکی جمله‌لری اویغون کلمه ایله تاماملایینیز. گرچک گؤوده، فیدان، یالانجی گؤوده، آشیلاما، چیپلاق کؤکلو فیدان، قلم آشیسی، آشی، چئلیکله‌مه. بیرینجی، موز آغاجینین توپراق اوستو گؤرولن قیسمینا بوشلوق دئنیر. طبعاً، من بونو بورادا سیزین اوچون قیرمیزی ایله یازمیشام، آلتیندان خط چکمیشم. او زامان بو نه‌دیر معناسی؟ بو بیزیم کیتابدا اولان بوشلوقدور. جاوابی نه‌دیر؟ یالانجی گؤوده. ایکینجی، بعضی بیتکیلر گؤوده تابانینین یان طرفیندا چیخان قیسمینا بوشلوق دئنیر. جاواب: فیدان. اوچونجو، آشی چئشیتلریندن بیر تانه‌سی بوشلوق دئنیر. جاواب: قلم آشیسی. دؤردونجو، موز آغاجینین توپراق آلتی قیسمینا بوشلوق دئنیر. جاواب: گرچک گؤوده. بئشینجی، گؤوده‌دن اوزاقدا گلیشن فیدانا بوشلوق دئنیر. جاواب: چیپلاق کؤکلو فیدان. آلتینجی، وئجئتاتیو اوره‌مه قاپسامیندا بیتکی‌نین بیر بؤلومونون آلینیب باشقا بیر بیتکی‌یه باغلانماسینا بوشلوق دئنیر. جاواب: آشیلاما. کئچک، بورادا تمل قاوراملاریمیز وار. گرک یوخدور، بس یئنه ده کیتابا من دؤنوم سیزینله. باخین، کیتابدا آلتی بوشلوغوموز واردی. هر آلتینی دا چؤزدوک ملزمه‌ده. ایندی گله‌لیم تمل قاوراملاریمیز وار. بو کیتابدادیر. اویغون جاوابی سئچیرم. دیرکت کئچه‌لیم ملزمه‌یه، حتی باخاق سوروموزلا جاوابلاریمیز نه‌دیر. اویغون جاوابی سئچیرم. یئددینجی، سایکس بیتکیسی ان ایی هانگی ایقلیم کوشوللاریندا اورر؟ A. نملی و یوکسک درجه‌ده‌کی ایقلیمده. B. قورو و اورتا درجه‌ده‌کی سیجاق ایقلیمده. C. نملی و اورتا درجه‌ده‌کی سیجاق ایقلیمده. D. آز نملی و سویوق ایقلیمده. جاواب C-دیر. نملی و اورتا درجه‌ده‌کی سیجاق ایقلیمده. سککیزینجی. موز آغاجینین توپراق اوستونده‌کی قیسمینا نه آد وئریلیر؟ A. گئرچک گؤوده. B. یالانجی گؤوده. C. ایلکل گؤوده. D. بسیط گؤوده. جاواب: یالانجی گؤوده. کی، من بونو اولدن سیزه شرح ائتدیم، رسیمله ده گؤستردیم سیزه. دوققوزونجو، آشیدا بولونماسی گرکن اؤزللیکلر نه‌لردیر؟ جاواب: بیر و یا بیردن فاضلا تومورجوق ایچریر و هاستالیق ایچرمز. 10-جو، بعضی بیتکیلرده ندن قلم آشیسی یؤنتمی کوللانیلیر؟ جاواب: یئنی بیتکیلر الده ائتمک اوچون. 11-جی، بیتکیلرین اوره‌تیمینده کوللانیلان چئلیک اوره‌مه تورلری نه‌لردیر؟ جاواب: دال چئلیگی، کؤک چئلیگی، یاپراق چئلیگی. 12-جی، هورما آغاجینین تابانیندا گلیشن فیدانلا ندن چیپلاق کؤکلو فیدانلارا ترجیح ائدر؟ C. چونکی کؤکو واردیر. 13-جو، سایکس بیتکیسینین دیش گؤرونوشو نه‌لردیر؟ بوندان اول ده عیناً بو سورونو دئدیم سیزه. جاوابی: بیرینجی هورما آغاجینا بنزر، ایکینجی گؤوده‌سی سیلیندر شکلینده‌دیر، اوچونجو یاپراقلاری یوموشاق دوکونوشلودور، اوجلارا دوغرو سیوریلیب دیکنلشیر. 14-جو، هانگی توپراق موز آغاجی بیتکیسینین اوره‌تیمی اوچون داها الوئریشلیدیر؟ ندن؟ من بونو سیزین اوچون نوت دئیه یازمیشیدیم. قوملو توپراغی دا قیرمیزی ائتمیشیدیم. جاواب: قوملو توپراق. بیلیمسل چالیشما بئجریلری. 16-جی. قارشیلاشدیرما. فیدانلا اوره‌مه و چئلیکله اوره‌مه آراسینداکی فرق نه‌دیر؟ جاواب: فیدانلا چوخالما تام بیر پارچا کوللاناراق چوخالتیلماسی بیر یؤنتمدیر. چئلیکله چوخالما، یئتیشدیرمه دالینین بیر قاچ پارچایا کسیلمه‌سی و داها سونرا توپراغا اکمه ایله یاپیلیر. 17-جی، سونوج چیخاریرام، چیفتچیلر فیدانلارین دیکیمینده ندن فیدانلاری گونش ایشیغینا دوغرو ائییملی بیر شکیلده قویمایا اؤزن گؤستریر؟ جاواب: فیدانین گلیشمکده اولان زیروه‌سینی قوروماق اوچون. 18-جی، ایشلم سیراسی. چیفتچی پورتاقال دالینی تورونج دالینا آشیلادیغی زامان هانگی آشیلامالاری تعقیب ائدر؟ بونو آشی قونوسوندا آلدیق. جاواب: آشی پورتاقال آغاجیندان آلینیر و تورونج آغاجینا گؤوده‌سینده T بیچیمینده بیر یاریق یاپیلیر، یان کسیلیر و بیرلیکده باغلانیر. بو T چوخ اؤنملی‌دیر، T حرفی. 19-جو، گؤزلمله‌ییرم. خورما آغاجینین کؤکسو فیدان ایله اوره‌مه اؤزللیگینی یازارام. جاواب: چیپلاق کؤکلو اطرافینا کسه یئرلشدیریلیر و توپراقلا دولدورولور. 6 آی سونرا کؤکلر گؤروندویونده کؤکلر آیریلیر و توپراغا قونولور. بو هانی بیر کز ده وار، شرح ائتدیم سیزین اوچون، بئله دئدیم، یوخاریدادیر، توپراغا تماسی یوخدور. بیر کیسه یان تاختا قویاریق، سونرا گوبره قویاریق، سونرا 6 آی بکلریک. بونو دا سیزین اوچون آچیقلاییریق. 20-جی، تخمین ائدیرم. دیشی خورما آغاجیندان آلینان فیدانا نه جنس خورما آغاجی گلیشیر؟ جاواب: دیشی فیدان. 21-جی، قارشیلاشدیرما. موز بیتکیسینده گرچک گؤوده ایله یالانجی گؤوده آراسینداکی فرق نه‌دیر؟ بو چوخ اؤنملی‌دیر. جاواب: گرچک گؤوده توپراق آلتیندادیر، یالانجی گؤوده ده توپراق اوستونده یئتیشیر. 22-جی، چیفتچیلر بیتکیلرین اوره‌تیمینده ندن آشیلاما یؤنتمینی کوللانیر؟ جاواب: آرزو ائدیلن اؤزللیکلرینی، چئشیتلرینی الده ائتمک آماجی ایله. ائوت، دیرلی اؤیرنجیلر، بؤلوم تکراری کامل 21 سورو ایدی. بونلاری هپسینی سیزین اوچون چؤزدوم. بوگونکو درسیمیز بو قدر. گله‌جک درسده گؤروشمک اوزره ان‌شاءالله. خوشجا قالین.